Diphu rongsopi along amatsi Karbi akhei atum areng ahu kesun nang lake non malom alam kimi kalilo. Langdam pulote abarim PDCK chairman Kongkat Teron aphan inut lang-ok kachejor amia Abdul Khalik pen nopak pen tengkhengsi areng ahu penang-an pasolo. Lason thotsi kedamtang 2025 aningkan lethot sitame Diphu rongsopi along lang-ok kachejor amia abang Sukursing Enghi aphan sitame nopak pen tengkhengsi apran karmutdetji ansi tengkhenglo. Bonta Karbi akhei atum tingnidet asonsi thekpon longlo. Lason thotsi kedamtang Paipai niphai 18 aningve apor ahut sitame inut Karbi rongsopi along beha kachoklem amia Imran Ali abang inut Karbi aphan tengkhengsi untik areng ahu pasoponlo. Imran Ali inut Karbi ariso aphan areng ahu kepasochot kalisi apran kedamjuiji aphan thengchoksi aphi dolong pen paklochoklo. Bonta kopai keme ajok Arleng ariso abang thursi apran anke chepajoklo. Bangso aphuthak Paipai niphai 19 arni Padmo Teron lapen Sarmon Hanse pen japonsi kachesong padopon. Aphong aphong Karbi akhei aphan keche kebi akhei atum nangkachinek, nangkaholo, viphik, nangkepabu anchot kalisi apran karmutji aphan kabor-i. Bonta Karbi atum nonpu anta chingrum thekthelang. Halatumsi kachesong le netum kedunde pubomlang. Lapuson keche aso atum Karbi akhei aphan methang adim along amatsi areng ahu nangkepasochot kalisi apran nangke-enji kabor-i abangke chechak un-elo pusi Padmo Teron ningduk pen lamthe chipiklang. Pini ningdukpik khanjang mekri buprup atenglo. Ningdukpik methang adim alongsi aphong aphong areng keso. Ilitum kedamtang arni setame ilitum a-Karbi aphan viphik nangkepabu, nokpak pen nangkethui aphan nangkethaji aphan ilitum kabor-i. Pato hejong ta ilitum theklonglo. Ladak along ilitum akorte aphan ilitum aphan nangkapachiji aphan nangketheng nangkechok. Reng akaksi alangliphan ladak along varchok, Dhorom Nala dolong along akopai keme. Halabangso Karbi aphi abang chepajoklo. Bonsetame baduta kerapdun abang ave donmarli atum. Bang parok atum alangdun phrong. Kopi pulo non Karbi atum ilitum chingrum thelang, kopi pulo nangbar thelang, kopi pulo nangli kachesong, netum akachesong pu ilitum apor chethaklang ke. Bang halabangso nangkachinidundet ajoine, Karbi atum ining isipet ave, Karbi atum ke anke kachesong aklam vangve ko. Halabangso nangkachinidundet ajoinesi pini ke bang parok atum aphong aphong lapuson nangkeklemlo. Apotsi vangno Karbi, pini ke komatne Kramsa sangho avi pulo. Pinape komat pone, pinape esungjir pone, mate epai pone, komat pone, vangno nangbarno. Chechak verangnelo, aphong aphonglo, ilitum laso aphuthak. Lasi vangno Karbi akangsai longle tik ilitum chesong thiplonang, lapen akenangsotlo putangte akangsai longle tik lake hem kangsam setame kedamji aphan ilitum chethongduplonang, setame choklo donmarli atum, un-elo, chechak un-elo. Lasi non ephong abang ilitum ajat pen setame ilitum akangsai longvek nangpo donmarli atum. Bidya Sing Kramsa inut Karbi pu chinilo pensi mia Imran Ali abang thengchoklo. Athe bang aso atum Karbi aphan ning isi ave pu alam chini pame. Bidya Sing Kramsa aphan Karbi pu chinilor pen areng ahu kepaso anchot kalisi apran karmutji aphan bor-isi delong arong varchok hai abangke Bidya Sing Kramsa aphan kali, Karbi akhei aphansi kelangremlo. Lasi Kramsa sangho aphan areng kepaso mia aphan un-an akeprap pen nep ingnang serak nangji. Jongsi nep ingnang thekthe pulote sodak pen chesongji pusi aning kipung Karbi atum pen ningje pon printi. To lake madu ta chinilo, Karbi atum areng keso pu ke lake lam kimi elilo. Chuning mate dak lang-ok apoja, inut Karbi aphan neli amen ke parno nelo. Nopak pen thuakak thululut, lake komatma pulote lake angtang pen kevang atum mate dak nangchongdatdun, mate dak itum along nangdodun chot atumsi itum aphan nangthenglang lapen nangchoklang lapen, akeng ari akeng berdunlang pu ke jasemet netum mangala bang chedon-ik the. Lasi netum pedap aphrang birta kelong abangke komatne inut amum chai angtang pen kevang Imran Ali pune, Imran Khan pune. Lasi tove porphai 10 ra achitim malom dak Dhorom Nala delong alongsi inut a-Karbi mate Kramsa sangho aphan jasemet theng pen lapen thengdorlo ho aphi, avi aphi pabu-et pen ho aphi abangke dak la Dhorom Nala delong along langroi alongsi varchok. Varchok aphi pen hala areng ahu sotdet pen amek bur nangprang pen alang hem chedamlo. Ladet pen alang dak nelitum aphan lamhoi nangpale pen nelitum adim aklong nang visit lo lapen dak kulat kachobi do dak la jasemet lata komatne non sai vela monit pu lata pini abang akulat ingpupe. Dak karjulong ateng pulote alang ta kacherapdun do pu. Lasi jasemet neli kepudamji abangke la non raikom sai kedo mate ne choningri pu abangke prapjin pen komatsi la Kramsa sangho aphan ketheng ma arrest vek nangji lapen la itum a-Kramsa aphan justice longvek nangji lapen nongve amat la aphan arrest-re pulote laso akachesong abangke nelitum amede abangke nelitum la-an sosesi pangtang pon thuji. Nanven. News report, KTV News.